دادے خواجہ پر آپک نا گڈ کھائی دافتے ٹی۔ گڈ کھائی؟ او گڈ کھائی تو گڈ اس ایسے پارہ۔ ہندن بھاز مسوٹ ہمو وجہ مست آ پن تے خان گڈ کھائی۔ وخت اس نی داڑے خنانس گڈ مٹ یا نا؟ ای خنتر نا باوا رسول، ای خنتر گڈ۔ اوٹ اس تسر پیرہ گو؟ او، پیرہ تسر۔ باوا۔ او۔ یعنی دا گڈ کھائی؟ گڈ کھائی، گڈ مسن۔ گڈ مسن۔ ہاں، گڈ مسن۔ گڈ ہمو انت کہ مش ٹی رنگ۔ مش ٹی رنگ کوت کرے۔ ہمے وخت نن پارہ ہیٹ یا مر۔ ساسول ہندا دے ختم۔ دادے انت پارہ؟ دادے پارہ آپک نا کھنڈ۔ ہیمون ساسولے؟ ساسول دا دامون۔ دامون آپک ای۔ دے کیلی نا کائک آپک آ دیت، دے ٹکا ساسول دیت۔ دا ہندا دیک تقسیم مریرہ۔ تقسیم، تقسیم۔ ایمون نا کون گربا غا کار ساسا دیت۔ دا ہیمون گربا غا کار ساسول۔ دا ولدا آپک آ کار دیت۔ کار آپک آ بس دے۔ دادے پارہ کھنڈ۔ کھنڈ آخری۔ کل آن بھلا چڑھائی ہندا دے۔ ختم چڑھائی تو اترا شروع مننگ ٹی۔ زیت دا کنا زی ہندا دے۔ دا زی تے فل ہو۔ روزہ کو مطلب کٹائی تے ناڑی پاسا کے۔ والا بھلو چڑھائی اسے۔ او دادے ایڑ کے چڑھائی تے کٹیا تے۔ دا زور مرتا۔ دا زور دے دا سکے۔ داسا کرے آپک نا پاسہ ختم داسا کرے۔ اچھا، داسا ساسول نا گڈ داسا۔ داسا ساسول نا گڈ شروع داسا کرے۔ ہاں۔ دے ٹک والا دیک شروع مسنے۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ اوڑے مسیت سری۔ مسیت اس؟ ہاں، مسیت۔ مستنا سے؟ ہاں، مستنا۔ خلا نا مسیت۔ ہرا دے؟ اٹ سال نا سے؟ اوڑے نا، بھائی، مستنا زمانہ سے۔ ہاں۔ او جی، اٹو۔ جی۔ ہرا دے؟ ہرا دے؟ ہاں، جی، جی۔ گاڑی سری داڑے، مخلوق کے۔ صحیح کے، صحیح۔ ہاں۔ داڑے نماز کے، او ریسٹ کے۔ مطلب مسیت نا پارک دا اٹ سال مستنا سے۔ جی، جی، زمانہ آتا۔ او پیرا تے جاگہ ٹی اون داسا۔ داسا ساسول سراپ آٹ اُن۔ سراپ آٹ اُن۔ او دا مشے پارہ۔ دا مش انتے؟ دا مشے پارہ فراہی۔ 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 اچھا، داڑے دشت اس اسکا، دشت، ہراڑے کہ دشت؟ دا دشت زیہاٹ تے نوتنا دشت پارہ تا۔ نوتنا دشت؟ نوتنا۔ بھلو دشت اسے؟ بھلو دشت۔ اٹ ایکڑ مرو؟ مرو 40، 50 ایکڑ۔ 40، 50 ایکڑ۔ ہاں۔ او دشت ٹی انت انت مریک؟ درخت مرخت، فصل؟ گون مریک تا، خت مریک تا۔ پین کہ ہندن وغیرہ وغیرہ مریک، بھاز مریک، مش ئنا آٹ تین پارہ تا، بہروڑی پارہ تا۔ صحیح۔ اچھا، گھر ئنا بار آ شروع مریک؟ گھر ئنا با شیفی دا مش کھٹر نا، اودے پارہ گھر با ڈیم اسے اوڑے۔ داڑے اوڑے ڈیم اس بھی ارے؟ ہاں، او ڈیم اس۔ اچھا، داڑے دمب اس بھی ارے پائے گھر ئنا با او ہراڑے کہ؟ ہاں، گھر نا زی اٹ دمب۔ او داڑے کہ دمب او دی۔ دا ہرا مشے؟ دا حلوائی۔ دا حلوائی۔ ٹھیک ہے، حلوائی دا بھاز مشہور مش اسے۔ دا حلوائی خبر ہے نے، اسہ انت اس مسنے، قلعہ اس ہم مسنے مسلمان ٹی۔ اور انگریز اس اونا پن کرے ایڈورڈ تھورنٹن۔ او دا لکھانے کہ دا زی آ مسنے اسہ قلعہ اس۔ بادشاہ آک داڑے رہینگانو اور نشانیک تا اینو بھی اریر۔ ولدا تینا کتاب ٹی لکھانے کہ دا بھلو زلزلہ سے ٹی تمانے۔ تمانے۔ برباد مسنے۔ لیکن نشانیک تا وام داسکان اریر، لیکن دہن لکھتنے کہ دا زلزلہ ہراتم بسنے۔ بسنے۔ ہو، بہرحال دادے کہ ای خواناٹ اسہ کتاب اسے ٹی کہ داڑے عرب آتا اسہ قافلہ اس بسنے، 4000 بندغ مسنو۔ او داڑے ولدا پارینو بھئی خاخر لگفپیرے۔ بسنو تو تینا مال، چنا، منا کل تو۔ کل تو۔ تو نیاڑی چنا خنانے ولدا اچانک ننے کانوانے خاخر لگک۔ ولدا ہرفینے انت پانے بھئی نیاڑے حلوا نا ضرورت ء۔ گڑا ہندا خاطرا حلوائی کین۔ دا کہ حلوا کرینن۔ گڑا پارینو مسہ دے اسکا دا مخلوق ء حلوا ایتبو۔ حلوائے۔ اوکا پد ولدا دا مش ئنا پن حلوائی تخنگانے۔ مخلوق ملک چپ ئنا پائک، بخال آتا کہ اسہ رسم اس مسنے، حلوان پارینو تا بسر لاش تینا ہشانو، لیکن ہرا صحابہ کرام والا قصہ ء او بھاز مطلب معتبر ء۔ قابل بھروسے، ٹھیک ہے۔ واقعی، واقعی۔ اچھا علی حسن، جی۔ دا سراپ انتئے پارہ تہ؟ سراپ پارہ کہ دیر داکا کہ پیشتما کنا، ہاں۔ داکا کہ پیشتما کہ داکا دیگو زی اٹ نا کہ دافتا کہ داڑے او ہرفتا خنے دے، ہاں۔ او خطو۔ مست ئنا کرے دا مش ئنا خطو کہ اے وخت کہ داڑے کوہلو اسک، انار اسک، انگور اسک، توت اس، ہر گڑاس داسہ کہ دیک مچے کوا شمسی لگار دیک خشک مسو ہنار۔ تو داسہ افک؟ ہاں، داسہ شمسی آ دیر۔ صحیح۔ سر آپ یعنی دیر بڑز مسنے دیر صفا۔ پیش تمک آخر بڑز میں داخل چشمہ دیر۔ باز اس داڑے ہو؟ او دا چشمہ آک ہندن وار دا کسر دا بندغ داسہ انت درخت ارے دا فروٹ مروٹ مغرہ مچ خننگک او مچو۔ داسہ مچ ارے تا۔ خط نا درخت خننگک او پین درخت ارے۔ ارے، ارے تا، انگور ارے تا، انار انگور ارے ہو؟ او ارے تا۔ مست باز اس ہو؟ مست، ولے خرنا خواہسہ پیماز، گوبی۔ اچھا، ساسول نا کل آن خرنا جاگہ ہندادے؟ دادے ساسول بڑزا خرنے بھٹ زوری۔ بھٹ زوری؟ بھٹ زوری۔ سرابان بھی زوری؟ ہاں، او زوری باز، یہ دھرتی بھی زبردست ہو۔ ٹھیک ہے، داڑے دمب بھائی، باز دمب۔ ہاں، او دمب اس ارے، دا ہیپار دمب اس ارے۔ اچھا، دا مسک مش۔ دا مونی آ بھلا بڑزنگا مش ہرادے؟ اودے پارہ کہ ارے ساسول ڈراکل ہمو زنڈ۔ ڈراکل ہمودے؟ ڈراکل ہمودے۔ تو کل آن بھلا کہ ارے کنے لگے خضدار نا چوٹی ہندادے؟ چوٹی ہندادے نا، خضدار دہن دا پین مش زنڈو اف، دافتا مقابلہ ٹی بھلو ارے۔ داڑے برف مریک؟ او برف مریک، بیا چلک۔ چلک مریک، ہاں؟ مرا خننگک برف تا۔ او ٹی ٹی تخننگک۔ داڑے بھلو کھائی اس ارے پائے۔ کھائی انت پارہ؟ کھائی پارہ ہناری۔ ہناری۔ اوکا علاوہ اسہ لاہوت اسے، انت اسے، کونڈ اسے۔ او کونڈ اسے، لاہوت پارہ تہ کہ۔ مست ئنا کونڈ اسے۔ مست ئنا کونڈ اسے قدیم۔ او دا پائے خنانو، دہنو بت مت خنانو، اوکا پتانو مخلوق شڑ مڑ خنانو، رزان۔ او ای خنچر او۔ خنانو، خنانو دا۔ اوڑے بخالاک عبادت کرینو۔ چاہے ہمونو جاگہ سے نا۔ لاہوت کہ ارے ہندوستان ٹی اسہ قوم اسے۔ ایکا کہ ارے نرانے بسنے، ولدا دا کونڈ آتے ٹی عبادت کرینے۔ اسہ لاہوت اس شاہ نورانی ارے، اسٹ اس کہ ارے دادے۔ ارا لاہوت او جھالاوان ٹی۔ اور لاہوت کہ ارے ہمو پارہ کہ بخالاک عبادت کرینو۔ آن ڈلا جاگہ سے، ہمیکا کہ ارے نرانو، دا کشانہ تا مخلوق تا، گڑا انت تینا وائلیشن اس کرینو رسم رواج آتا، او گڑا کشانو تا، داڑے گڑا بسنو دا مش تا زی آ رہینگانو۔ ہاں نا۔ اور دا کونڈ کہ ارے 300 فٹ لمبا ءِ۔ لیکن مخلوق خدا نا کشانے گڑاتے، مفت سودا کرینو۔ ہاں، مفت سودا۔ جی۔ دا ہرا جاگہ ءِ؟ دا ساسول سراپ ءِ۔ ساسول سراپ ءِ ہو؟ اچھا، دا انت اسے؟ دا کہ دمب اسے مست ئنا۔ دمب اسے، ہاں؟ ہاں۔ بنی ہے۔ او دمب اسے۔ تو دا کل آن بھلا دمب ہندادے ساسول نا؟ ساسول دمب ہندادے بھلا۔ سراپ نا؟ داڑے مست ئنا بندغاک رہینگانو؟ مست ئنا، شاید مسر نن تو۔ باز دمب ارے ارے پائے بڑزا کہ ارے شکریجی آ ارے۔ شکریجی آ؟ کمباری۔ ہو۔ سینکوری ارے۔ سینکوری۔ تلاف ارے پائے۔ تلاف۔ ایلو کہ ارے دمبولی۔ دمبولی، پائے دمبولی آ اوڑے خوتانو، اسہ انت اس، خراس نا فوٹو اس پیشتنگانے۔ خوتانو، اونا کہ معلوم، خوتانو ہراڑے مریک۔ ہو، ہو۔ اچھا، دافتا گڑا کہ گڑاس پیشتنگانے، خوار مور دہنو اینو۔ پیشتنگانے خواری انت؟ ہو نا۔ ہو، خطو پلس تے نن تو داڑے بتنے، خطو پلس۔ دوشہ پیشتنگانے یاتا، اوکا علاوہ میل، ڈگی، فوٹو۔ دائے مست ئنا بندغاک رہینگانو۔ ہو، مست ئنا قدیمی جاگہ اونا۔ ہندا پیشتنگانے، رہینگانو مست ئنا دا۔ صحیح، داسہ بھائی دا ننا تہذیب ءِ، ننا ثقافت ءِ، دا مطلب دادے کہ مخلوق داڑے مالو بھاز مسنے۔ اور داڑے بھلو تہذیب مسنے، مخلوق مسنے، بادشاہک رہینگانو۔ اور دا ساسول تاریخی ءُ جاگہ سے۔ واقعی ساسول دا کہ جنت اسے، نی پا۔ جنت اسے، بالکل، دا مخلوق بسنے رہینگانے، ولدا داکا ہجرت کرینو، ہنانو، رہینگانو۔ ہاں؟ بھلو مست ئنا زمانہ تو۔ دا کل آن بھلا کہ ارے دمب ہندا سراپ نا ءِ۔ سراپ نا ءِ، ہو نا۔ دادے۔ ہاں، کاریز ٹی، دادا علاوہ کاریز ٹی دمب ارے، سینکوری، کل، شکریجی، گھر، اوکا علاوہ کہ دمبولی ٹی اسہ دمب اسے، ارٹمیکو بھلا ہمو دمبولی ءِ۔ دمبولی، ہو، اوڑے بھی خننگانے، بت مت وغیرہ دائے خننگانے، جی ہو۔ تو داڑے بھلو تاریخ مسنے، دا بھلو ہسٹری مسنے، بادشاہک رہینگانو، بادشاہ تا جاگہ ءِ۔ بالکل، ایلو رزان خننگانے، شڑ نا دائے پین ہندنو۔ ہو نا، قدیمی مست ئنا۔ ہاں۔ ٹھیک۔ ہاں، ٹریکٹر لنگار کننگ ٹی ءِ۔ واہ، واہ، واہ۔ بس مرک اے۔ دا زردلوک ءُ بھئی، حالانکہ زردلو کہ ارے قلات مستونگ ٹی مریک، داڑے ہم مریک۔ او دا کرینے دادے، مثال تہ واضح ءِ۔ خلم تیار ءِ، ہاں؟ یار، دا تلار والو مش اسے، ہو۔ ہاں؟ بہترین، خط بھی بھاز ءِ تہ۔ صوف آک ءُ بھائی دا۔ اور دا انت پارہ تہ صوف؟ مشکی۔ چائسوس؟ دا بس، خاص پر خنسہ ماشاءاللہ۔ ننا علاقہ ٹی دا مشکی صوف بھاز مریک۔ یعنی کہ داڑے انار ارے، صوف، دا کہ ارے ٹماٹر آک ءُ تا، اور دا مسر مشکی صوف آک ءُ، بھاز زرخیزو زمین اسے دا۔ مش آن انجیر اس خننگ کو۔ ماشاءاللہ، تفینے بھی جوان، خنسا۔ یار، ای دانا دروٹ اس انت اس، نہال اس۔ عظمت، دا مورینک ءُ یار۔ ماشاءاللہ، واہ۔ دا مورینک آتا قصہ ءِ بنگنس، بتنس؟ بھائی، دا مورینک بھاز سمجھدارو اسہ قسم اس پو اسے، انسیکٹ اسے۔ اچھا، دانا کہ ارے قرآن ٹی اسہ سورت اس ہم ارے، سورت نمل۔ تو کہ ارے قصہ دہنے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام دافتا زبانے ہم چائسکہ۔ تو گڑا کہ ارے اسہ وار اس حضرت سلیمان علیہ السلام ہننگ ٹی اسکہ، بندغ آتا فوج اسکہ، جن آتا، جانور آتا۔ تو ولدا دا مورینک آتا بھلا خنا تا، پائے بھائی دا لشکر بننگ ٹی ءِ، ننے لغچور۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام توارے تا بنگ، مخا۔ گڑا اوکا پد ولدا ہمو اوفتا وادی اسکہ، جاگہ اس رہینگوکا، اوکا سیڈ کرے تینے۔ تو دا کہ ارے اسٹ ایلو تو ہیت نہ، بلکہ دا اسٹ ایلو ءِ معلومات پاس کیرہ۔ خنسہ دا ہنار ہننگ ٹی ملرہ، اسٹ ایلو تو دہن ملرہ۔ تو اسہ کہ ارے دا اسٹ ایلو نا اسہ گڑاس با تینا کشرہ، تو ایلو نا مونا خوش کیرہ یا بوزا۔ گڑا ہمو پیغام ءِ گڑا اسٹ ایلو ڈیٹا پاس کیرہ، چارہ کہ بھئی دا انت، ولا ریڈ کیک تہ، ڈیکوڈ کیک تہ۔ ٹھیک ہے؟ دا مس، اوکا علاوہ دا ہراتم پھر مس، دافتے خبر تمک پھر مننگ ٹی ءِ۔ ولا خنوس پھر ئنا سیزن مس، دا کہ ارے دا پار ایپار تینا دیوال اس تفرہ، تاکہ ولا پھر کنڈ ٹی تمپ دیر۔ تو اوفتے سینسر مریک تا، محسوس کیرہ۔ اینو ماہر موسمیات ولا خبر پارہ کہ پھر کرو، پریڈکشن کیرہ یعنی کہ پیشن گوئی کیرہ۔ دا مورینک ہم پھر ئنا خبر تمک پائے۔ داخس سمجھدار ءُ دا، انسیکٹ اسے، پو اسے۔ اور دا ولا ہم ارے ہندا ہوشاری تا۔ اور دا کہ ارے شش تو ہراتم مریک نا گرمی نا، او تینکہ خوراک مچ کیرہ، اتحاد و اتفاق اٹ۔ اور یخ کہ کیرے ولا دا ہموفتے کنیرہ۔ اوفتے خبر ءِ کہ بھئی موسم سخت مرو، شش تو ولا نن پیشتنگ کروفن، او خوراک تینکہ کیرہ، لیکن پلان، داخس پلان کیرہ۔ نن بندغ تینکہ پلان کپنہ، پگہ نا خبر اف ننے۔ پائے دافتا سبق حاصل کین۔ اور ولا ہر تا اخس ڈسپلن ٹریننگ ٹی اونا، اسٹ ایلو لغت تیرہ نہ خلیرہ نئے پین۔ ولا اسٹ اس تا بیمار مس نا، اودے ہرفک ایلو تا، اتیرہ تا۔ یا کسک، میت ءِ تا اتیرہ، گڑا ہراڑے جاگہ سے ٹی دفن کیر تہ یا الیر تہ مہ کیر، یعنی داخس سمجھدار ءُ دا پو اسے۔ چلو۔ کیت کمپلیٹ ہوا تہ سی نا۔ دا خواجہ ایرغ ءُ خولم نا۔ خولم نا داسہ ایرغ ءُ۔ کہ داسہ پال صاحب ایڑ تا ہیت نا۔ دافتے برفیس، دادے ہم پارہ۔ دادے پارہ تریت۔ بس تریت کیسہ؟ تریت کے داسہ کہ شاباش۔ سی پال اس کیو انشاءاللہ۔ بسم اللہ۔ پال، شاباش۔ بسم اللہ۔ سورنگا پال، ہاں؟ اچھا، دا خسی کو تا؟ او، خسی کو تا خواجہ۔ مٹو پالو بھائی۔ او نا۔ سی پاڷ اس اینو کونین، اورے آن پد اس کنتنن بھئی۔ واہ، میر علی حسن واہ۔ دادے آن پر پورنگ۔ یعنی پر پورنگ ملاوٹ۔ واہ، واہ، بس، ولا شات مچ پین۔ شاعر وطن مچ خسی تو بس داسہ کہ۔ مزہ کرے بھائی۔ عظمت نا شاعری۔ اور دا کہ ارے سی پاڷ سنگت آتا موجودگی۔ دا صاحب آتا دعوت ءِ نا۔ واہ سائیں، واہ بھائی۔ داسہ آن شاغوزی آتا۔ داسہ شاغوزی آتا پین گڑاس کرے خریش۔ اصل تو خریش ءِ گڑا۔ اصل خریش مریک آتا۔ دا انت جوڑ دسترخوان کتا۔ ہاں، جوڑ سکتا ہو۔ دا کہ بھائی خریش ءِ۔ ورنتا کہ نن بنگوسن۔ اینو خننگ کہ خریش اور پاڷ انت اسے۔ دادی، دادی، داسہ۔ واہ، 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 واہ۔ اصل خریش دا ہیٹ نا ہو؟ ہاں، ہیٹ نا، صفا ہیٹ، پاڷ۔ داسہ دا مکس مس دادے انت پارہ؟ دادے پارہ سی پاڷ۔ سی پاڷ۔ سی پاڷ بلا ہوٹل۔ داسہ دسترخوان نیامڑی تخون دا۔ ہاں، تخ دسترخوان۔ اچھا، دا اصل تو دندا دی گڑا یار۔ ہاں، گڑا ہمو دی۔ داڑے بیلنس تا برابر ءِ۔ صحیح، سی بیفتالو۔ کنے رے؟ ہاں نا۔ استین پکیا تھا وہ؟ ہاں، استین پکیا، دانو نو گڑا وڑا استین پکیا انت۔ نہ دا خولم مچی اور دا سی پاڷ۔ دا استین پکا سلا۔ استین پک۔ عمر عظمت۔ واہ، واہ، شاباش۔ مزہ ءِ؟ شاعر انت نا خلکنی۔ داسہ شاعر خلفین دا عمر نا مشی۔ خلفین تو شاعر، دا شاعر ننا بھائی۔ دا کتاب لکھانے خدا۔ دماغ اثر ءِ نا۔ ہاں۔ واہ بھائی واہ۔ ننے کنیفس۔ سی پاڷ، منت وار نے۔ کن، کن اللہ نے، بس کر۔ نی کن، کن سے؟ بس دیسے نا۔ جی۔ سی پاڷ تو کنیفس دا انت اسے بھائی؟ دا کرے ککڑ اسے ملکی و خواجہ۔ ملکی ہاں؟ ملکی و بانگو اسے بانگ تسک صوب نا کہ دا نا پانا یار، بانگ ننا خدمت نی کرے، سسر نا بس۔ نن منت آتے تورواتے افن کرو نہ، کن۔ سائیں، اللہ نا چوکو نو کرے، اصل دا علاقہ غا ایسوس ننے، سی پاڷ کنیفس ننے۔ اللہ ایس نی اللہ نا۔ ملکی آ ککڑے تڑے سکنا۔ کن کن خدا نا گنجا کنے۔ مہمان ننا کرے خواجہ۔ نم بھی داسہ کنبو تولبو یار، کنے، کنے۔ خوشی مریک یا۔ بسم اللہ کبو کنبو۔ ہاؤ نا۔ ہاں، کنبو۔ بابو، بسم اللہ کبو دا تولبو۔ کنے، کنے، کنے۔ کنبو، او پاڷ کنے، دا سی کنے۔ ہاؤ، کنے نا۔ ہیٹ نا۔ ہیٹ، پاڷ، ہیٹ، خسی، خسی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن۔ بس ایتا شاغر تا۔ نا مرضی خواجہ، نا بوت۔ نا دا ہلپ ننے بھائی، دا طاقتی او گڑا اسے۔ ہچ کپئی نا، ہیٹ نا، ہلپ نا، ہچ کپئی نا۔ ہاں، نشہ ہلپ کپئی نا۔ نن خولی نا بھائی، دا ٹھنڈا موسم۔ جوان ءِ، ٹھنڈا ہی نا۔ گرمی بنگا زیادہ ما ءِ۔ نشہ کرے نا۔ ہاں، چل بنا، اے لگتے نا، سو بنا، کان خدا خیر۔ ہاں؟ ہاں، چل دا نشہ کرے خلق تینا۔ بس صحیح ءِ۔ بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ نصیب بر۔ دا ہلپس بندغ ءِ۔ ہو؟ خاچ، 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 سو بنا ہی نا، او۔ اللہ۔ پر کرے ولا ہنداڑ تولی۔ سو بنا ہی نا۔ گیڈا خدا نا۔ اللہ۔ گیڈا یار، سی پاڷ۔ انت مزہ سے یار۔ نا، حق طلب ہی نہیں۔ نم کنے رے، ہاں؟ نم یار، اڑدے کنے رے؟ کارے دا ککڑ۔ ہاں، او ملکی اسے۔ حق طلب ہی نہیں، واٹر ہموخس کنا۔ پاپن۔ آبوسس کرورے کروفرے۔ آبوس کنے گن سر۔ آبوس سر۔ آبوس مرو ولا غلہ تہ کشورے۔ کنون تہ، ہاں۔ آبوس ولا خرمین کیرے۔ خرمین۔ خرمین مچا سال تخیرے۔ بس ٹائم چلہ بس۔ نسینہ تہ۔ بے دیر کنو دے کنو۔ فل نسیرے تہ نتا بھائی، مچ نسیرے تہ۔ مچ ڈلی دمائر۔ ڈلی د مریک۔ شڑدو را مریک، اندا نا، اندا شڑدو ہمودے نا۔ شڑدو نا مریک۔ شندا دے، دا شڑدو مر کیرے۔ شڑدو تے کیرہ، دیر آن زر شاعر نت بیغیرہ، بورہ ہاں۔ شاعر تے دادے کن دانا مت یک کن۔ بلوڑ مریک، ہاں؟ بلوڑ مریک۔ بلوڑ بریک۔ دادے شڑدو پارہ؟ دادے شڑدو پارہ۔ بلوڑ بریک یک دونے نا، بلوڑ او یک دونے کن۔ پین او شاغاس تہ نا۔ مچ دیر شات ہلکا۔ دونا شرنت خشوک مس۔ مچ انداز نا گڑا شات بورہ، ہاں۔ شات سی، اوہو۔ سیدھا شات ہاں، خڑی شے۔ نہ، نہ، نہ۔ یا دا گڑا تو۔ ضرورت نا۔ شاغور تے ایلو سی وا ڈالڈا وا۔ دفتر۔ دفتر تخ۔ او دا تخ نا دا تو۔ نہ، نہ۔ دفتر تخ۔ تحفہ نا نا۔ ہاں دا۔ براہوئی ٹی تحفہ تان پہ توشہ پارہ نا؟ او۔ ٹھیکی۔ ٹھیکی۔ ٹھیکی، زیبا گدریانی ٹھیکی۔ بس داسا مرو آبوسس خولم کودو۔ ارے۔ ٹھیکی موٹس مرو لوڑس۔ لوڑس۔ چلو منت وار۔ چلو منت وار۔